Kaco'o ade ku di sia doho ma mai weli narkoba ke ka na'e, ti ba bade rau na rojo dou ma ntau rasa, mbani deka dou ma ntau rasa re, ti bade na na'e ra to'i na pede re. Ngge'e pu di bodo eru ntene ba dou, aina kabare mu nggomi doho ma mai weli narkoba. Mai ka mai, pu bala jao ka mau, weha ka mpoi, pu mone ma narkoba di rasa. Ringaku haba, ra lekamu toko habe, ngoa ba dou, ra hintimu ari sadia, laumu awa kempo, narkoba tau kai kampi, laumu ese sape, doro na'e di sapa, ronggamu dadi bou, tau ba dou dei, dei bui. Ngawa si nono anggo ti loa da pala wei kai ongge ni. Ngawa si nono ara ti loa da ntau wei de ma ore. Oi, maringu ku ni Klosero. Bora bade mu nahu nggomi doho ke, pasti mai weli narkoba. Ai turu wi'i kai nggomi re. Ma da eda ndeu bune nggomi ncau ake dunde ma mai weli narkoba ke. Oh, wa'ura ncara lao na e, nami ke ma mai tagi piti koperasi ku. Ha, nggomi doho ma koperasi rau re, kebetulan ke. Tana'o pu rojo dou ma lu'u tagi si dei rasa nahu, pai da tonda ba nahu sara ta'i, ringa mena re. Bune cou si nggomi re? E boe pula ma nahu fiko ma mpinga satua pede re, e nggomi doho re ma mai ngupa ngaha dei woha rasa nahu. Tana'o kaco'i nami ma ntau rasa ke nggomi doho ma mai ngupa ngaha re. Zaman hukum, Klose. Mane RT nahu hukum, nahu magister hukum ke. De ma ntau si rasa kasi ade re, aina boe kandede dou ma ngupa ngaha, Klose, kasi ade ta. Au nggahi mu re? Nggara pu nggomi doho di fiki ma nami, nggara nami ma ntau rasa pu di fiki ma nggomi doho. Au si ne'emu ha? Ndake, Klose, ai ja na boe lalo dou ma ngupa ngaha, Klose, kasi ade ta, maklum ndake si Klose. Misal wara si anggota nami ma da rojo dou re, foto pu honda nde, lapor di nami ke. Pada bini mpa foto koperasi, dou ma weli narkoba dei HP nahu ke, na penuh kone memori HP ku nahu. Ncara ba foto. Pandai mu nggomi, Klose, lapor ku di nami. Ncira, ncira, aina mai kabangango na ncira e. Nami ma labo nggomi re ma kento, aina kandede rawi, ngoa-ngoa ku nami. Au si ne'e nggomi re? Tiwara na e. Masa nami ma ntau uma ti kaco'i sia doho ta'i kucing ede. Hah. Wara ja mpa asa na ti ba bade ra na rojo dou, pai di ma hinti kabubu re nomor 1 ti mbei ncai lenga. Pai ba jimba ra mbe'e ma lampa kalalo tiwara bune na, ake manusia ma ntau asa, ma loa nuntu ma da bade rojo dou. Pai wati wara zaman hukum, to'i ra taji ma nahu lao tembo pahu na de. Kone sia doho koperasi wali ma da bade rojo nami, kabla lagu weki kakancilo sepatu re ni, ti bade rojo nami.